大家平安, djavadjavai tucu a kadjamadjaman, namaka itjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Senai tua Cemas, imaza i tua 111 a sulatan, imaza i tua 1 karan patje 10 a karan. 詩篇111篇1至10節。Tucu a kadjamadjaman, na uri tja supuin a kai nua Cemas, a neka nu sinivecik imaza i tua Sisiu. Saka ki ken a semupu a lemautjan, a kilaruay tua mana sinipazazekatj nua Cemas tjanuitjen tucu a kini'adavan. Saka ki ku supuin a lemautjan. 頌讚上主，要讚美上主，我要一心一意 感謝上主，在他正直子民的聚會中感謝他。上主的作為多麼奇偉，凡喜愛他的人都願意明白。 他的作為充滿尊榮威嚴，他的公義永垂不朽。上主不使我們忘了他所行的奇事，他有恩慈，充滿憐憫。 他賜食物給敬畏他的人，他永遠記住他所立的約。他向他的子民顯示大能，把異族的土地賜給他們。 他一切的作為都信實公正，他的誡命確實可靠，他的命令永遠有效，按照信實與公義訂立。 他救贖他的子民，與他們立永久的約。他神聖可畏。敬畏上主是智慧的開端，他賜明智給遵行命令的人。 他應該永遠受頌讚。義人的喜樂。Aicu mana sinipasemalaw nua Cemas a kai, imaza i tua 詩篇111篇1節到10節。 Tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen, 需要智慧的時候，需要智慧的時候。詩篇111篇到118篇被稱為哈利路亞詩篇。 哈利路亞是讚美主的意思，詩中高昂與樂觀的基調。在詩篇111篇的第2、第3、第4、第7節，詩人反覆提到上主的作為，呼籲人們 體察上主的作為，好讓自己在人生旅途不至於失去方向與目標。因為智慧就在上主的作為中，人需要從體察上主的作為來支取屬天的智慧。 上主的作為是奇妙偉大的，上主的作為是尊榮、威嚴與充滿公義的。上主的作為有恩惠與憐憫。上主的作為是施行救贖。我們何嘗不是如此呢？我們本來活在過犯中，是罪惡的奴僕。 但是耶穌為我們付出贖價，獻出生命，成為完美的祭，釋放了我們，使我們不被定罪。從此我們曉得敬畏上帝是智慧的開端，並懂得敬拜他、讚美他， 應遵守他的命令。當我們面對不確定的未來和兩難抉擇時，我們要更多查考上帝在聖經中的作為，以及他如何在我們生活中顯明他的作為，好讓我們得著智慧， 做出正確決定。Aicu mana sini paraluyang ata pasemalaw tjanuitjen, tu aicu a tja picul, aicu a tja ca'uan, aicu a tja puvarung, masizuangata tua Cemas. Saka la tjen a na tjaliaw a tja zikang, tjaliaw a tja pacun tua kai nua Cemas. La tjen a na pasusu, sa tjen a na kinemenem, sa tjen a na kipalaing tua tja Cemas. Nu pacucun itjen tua kai nua Cemas, masalu aken tjara izua sinipagaugaw nua Cemas a napakisumalji a ca'uan. Saka tja pacunai, aicu a napakisumalji aravac a tja Cemas, tua pasiling, tua imaza i kacauan a timaimanga. Saka maljimalji, la tjen a na kilaruay a pacun tua mana sinipazazekatj nua Cemas, aya ken a pasemalaw. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja kinemenemin tjayaw, 我是否經常經歷上帝奇妙、公義、憐憫與恩典的作為？ 思想這些親身經歷，並獻上感謝與讚美。Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, 我們要思想的，我們要默想的。Saka la tjen a na kinemenem tucu a tja kini'adavan, saka kainuli. 親愛的天父，我讚美你，因為你的作為偉大奇妙，你的公義存到永遠，你的恩惠和憐憫，你的名聖而可畏。 感謝你施行的拯救，奉耶穌的名禱告，阿們。Maljimalji tucu a kadjamadjaman, dikikitj aicu a tja sinupu, ljakua na kemeljang itjen, aicu a tja Cemas, mana kasizuan tua tja ca'uan, tja pupicul, tja puvarung, saka la tjen a na kipalalaing a palalaut tua tja Cemas, sa tja zemengzenger a semaparavac tua tja Cemas. Aya ken a pasemalaw, saka la mun a na sulivat, la tjen a na sulivat, tucu a tja kini'adavan, 大家平安。